Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Пандемия кутскем дырысен сюрслэсь ятыр улосчиосмы ковидэн кык пол висизы, со пӧлысь 22 мурт улонысь кошкиз. Шаерысь эмъюртъёсын возьмало волонтёръёслэсь юрттэмзэс, ас мылкыдчиосты люкало «Медподдержка» ӵектос улсын. Азьланьтӥське «Большой ремонт» ӵектос, со улсын Эгра ёросын али ньыль дышетон объектъёсын выльдон ужъёс мыно. Нош Кезын улӥсьёс вашкала киуж амалъёслы дышетско. Таӵе луонлык сётӥз «Ремесленный стартап» ӵектос. Та уй-нунал куспын коронавирусэн висьыны кутскемъёслэн лыдзы 369 адямилы йылӥз, со сярысь ивортэ улос оперштаб. Висьыны кутскемъёс пӧлын 52 пиналъёс, 102 муртлы 65 аресэсь уногес. Коронавирус диагноз котьку сямен ик тросгес пуктэмын Ижкарын улӥсьёслы, 174 мурт висьыны кутскиз. Черламъёс ӧжыт ӧвӧл Можгаын но Воткинскын, татын соос 54 пусъемын. Лыдпус уг кулэсмы кулэмъёсын но. Уй-нунал куспын висён 36 адямилэсь улонзэ басьтӥз, тужгес егитэзлы 53 арес вал. Ватсалом на, тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, пандемия кутскем дырысен сюрслэсь ятыр улосчиосмы ковидэн кык пол висизы, со пӧлысь 22 мурт улонысь кошкиз. Но министерствоын верало, кулэмъёс пӧлысь одӥгезлы но вакцина пуктэмын ӧй вал. Соин ведомствоын пусъё, коронавирусэн висем адямилы одно прививка пуктоно. Куинь-куать толэзь ортчыса иммунитет лябӟе, нош адями ковидэн капчигес висемын ке, иммунитет воксё но кылдытэк быгатэ. Пандемия кутскем дырысен шаерамы 59 сюрс адямилы ковид диагноз пуктэмын, кык но ӝыны сюрс улосчиосмы кулӥзы. Нош шаерысь эмъюртъёсын возьмало волонтёръёслэсь юрттэмзэс, ас мылкыдчиос ужаны быгато водитель, регистратура но колл-центрын диспетчер луыса. Волонтёръёсты люкало «Медподдержка» ӵектос улсын. Тодады вайытом, проект мимала сӥзьыл ужаны кутскиз. Со азьланьтӥз элькун тӧроен 2020-тӥ арын ӵектэм «Поддержка» ӵектосэз. Ватсалом на, мим волонтёръёслэн юрттэменызы герӟаськем ӵектос тросгес Ижкарын ужаз ке, туэ быдэс элькунын. Уго кулэяськон мукет кар но ёрос больницаосын но туж бадӟым. «Медподдержкалэн» валтӥсь малпанэз — эмчиосты ватсаськем ужлэсь мозмытон. Уго колл-центръёсын, регистратураын, больницае пыронын температураез эскерыны волонтёръёс но быгато. Но соос ӧз луэ ке, та ужез ас вылазы басьтоно луозы эмчиос. Удмуртиын азьланьтӥське «Большой ремонт» ӵектос, со улсын Эгра ёросын али ньыль дышетон объектъёсын выльдон ужъёс мыно. Туэ лэсьтӥськон йылпумъяськыны кулэ Менилысь нылпи садын. Татын быдэсак липетсэс воштӥзы. Ну-ка, Кирочка у нас как рулит? Елена Русских нуналлы быдэ сямен нылпи садлэн азбараз вуэ. Шудон сямен чакла лэсьтӥськон ужъёсты. Эгра ёросысь Менил нылпи сад 20-тӥ куарусён толэзьысен ворсамын. Татын «Большой ремонт» ӵектос улсын липетсэ вошто. Огнам уг чидаськы возьманы со, здоровье ӧвӧл, тӥни кык кузя ми соин выриськом, картэным бен. Секыт, секыт, шуг, шуг садиктэк, туж ик шуг. Тань лыктӥз ини. Тань та вуиз ини внучке. Чё скажем? Туж кема ми тэ витим ини. Куинь нукмы, таиз внучка. 13 ар ми тэ витим. Ку та вордскоз. Русскихъёслэн семьязы сямен ик нылпи садлэсь усьтӥськемзэ возьмало 40-лэсь ятыр семьяос. Но соин ӵош вань валан но: юртлэсь липетсэ кемаласенгес выльдоно ни вал. Потолокмы туж ик пасьмыз бадӟым вал, татын протекает, а стена тоже всё. Ми сое весь, каждый гужем весь краситьтӥськом, весь лякиськом, всё утялтӥськом. Татчы пыриськом туалет, татын али пейдор борщик ини весь протекает ини, весь стена кузя тоже. Всё, со пол вылын татчы пуктылӥськом тазикъёсты, тань тазьы. Тань пол вылын даже мармеладъёс тазьы пуктылӥськом, отчы весь вия вал милям. Ремонт мы, в принципе, ждём уже с лета. Мы думали, что летом, возможно, нам его сделают в период ремонтных работ, когда сад закрывался. Но деньги были выделены чуть позже. Но, конечно, родители были не в восторге от того, что детский сад закрывается. Во-первых, это и образовательная деятельность нарушается, процесс педагогический. И, конечно же, условия, куда оставить ребёнка, если родители работают. Семьяослы пиналъёссэс матысь бускель гуртэ, Факелысь нылпи садэ нуллыны ӵектэмын вал. Озьы ик кружокъёс выллем дышетон радъяськиз лыдӟиськонниын. Мылкыд карись анай-атайёс пиналъёссэс отчы нуллыны быгатӥзы. Но та нуналъёсы нылпи сад усьтӥськыны кулэ, лэсьтӥськисьёс ужъёссэс йылпумъяны кылзэс сётӥзы 18-тӥ коньывуонэ. Борис Петров, Василий Хохряков, «Иворъёс». Шаерын улӥсьёслэн толэзь но ӝыны дырзы кылемын «Наша инициатива» элькун конкурсэ пыриськон понна ужкагазъёс дасяны. Та ӵектослы гинэ осконзы Ижкарысь «Золотая рыбка» нимо нылпи садлэн. Татын «Наша инициатива» элькун ӵектос улсын бассейнзэс выльдыны малпало. Али со ворсамын, ог 40 ар пала тупатъямын ӧвӧл ни. Выльдыны кулэ ваньзэ: инженерной огетэз, душ висъетъёсты, омырез но вуэз чылкытатӥсь ёзэтъёсты. Оглом ужъёс одӥг но ӝыны миллион манет уксё кулэ карозы. Нылпи садын кенешизы инициативное бюджетирование ӵектосэ пыриськыны. Ӵектонэз умоен лыдъязы анай-атайёс, соин та вакытэ куриськон ужкагазъёс бордын тыршо. Можга ёросын улӥсь кышномурт тэлетӥ поръякуз кыр парсьёсын пумиськиз. Мерлыко вотэс бамаз видеозэ интыяз. Дас пала пӧйшуръёс асьсэлы сиён утчало, тыпы мульы, будос выжы сиё. Адями шоры уг учко. Ӧнерчиослэн верамзыя, таӵе пумиськонъёс инкуазьын луыны быгато, но адямиослы шыпытак палэнскыны ӵекто. Котькуд пӧйшурлы, укатэ кыр парсьёслы но гондыръёслы, адями нырысетӥ тушмон. Соин ик омырскыны быгатозы. Нош Ижкарын улӥсьёс писэй-пуныоссылы урмон висёнлы пумит вакцина пуктыны быгато. Ветеринар врачъёс огдыре шоркарысь кӧня ке ёросъёсын ужало. Писэй-пуныослы Россия вакцина пукто. Та прививка ар ӵоже уте. Нош, кылсярысь, кочыш дорысь уг пота ке, мукетсэ вакцинаез кык ар ортчыса пуктыны луэ. Тодады вайытом, туэ Ижкарын гинэ но урмон учыр пусъемын вал. Висьыны кутскиз квартираын улӥсь писэй. Быдэс элькунын дорын улӥсь коӵыш-пуныос пӧлын вить учыр пусъемын. Лыдпус бадӟым ӧвӧл чапак вакцинацилы луыса. Туэ 11 сюрс прививка пуктэмын ни, нош кыр пӧйшуръёслы Ижкар котырын 9 сюрс сиён вакцина тыремын. Ветеринар врачъёс пусъё, урмон висёнэн черлам пӧйшурез но, адямиез но утьыны уг луы, соос куло. Можно заразиться при контакте с животным, должен быть покус, должен быть контакт, либо в контакте с контаминированными возбудителем предметами. То есть эта слюна могла находиться на траве, на обуви, ещё где-то. Животное проконтактировало и, соответственно, может произойти заражение. Ветеринаръёс азьланьто ужзэс, кыӵе нуналэ кыӵе ёросын соос вакцина пуктылозы, тодыны луоз кар администрацилэн вотэс бамаз. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн 30 ар тырмонэзэ сӥзьыса Шаркан ёросын книга поттыны дасяло. Отчы пырозы ассоциацилэн ёрос ёзэтысьтыз кивалтӥсьёс, соос кичӧлтэм улсын сяме кучам ужрадъёс сярысь ивортонъёс. Озьы книгалэн ог люкетэз сӥземын луоз Григорий Верещагин нимо ёрос премилэн лауреатъёсызлы. Премиез 2010-тӥ арысен сёто. Та нуналъёсы тодмо луиз 11-тӥ лауреатлэн нимыз. Со Быгы гуртысь «Апайёс» нимо фольклор коллектив. Та коллектив 2019-тӥ арын пусйиз 50 ар тырмемзэ, и коллективлэн репертуарез туж узыр, 60-лэсь ятыр кырӟанъёс репертуаразы, и соос, тужгес но сыӵе данъяськымонэз, соос Быгы калыклэсь потэм материал. Быгыослэн кырӟанъёссы, шуом, быгыослэн сямъёссы. 30 дипломъёсын бертӥзы Удмуртиысь кибашлыос «Туристический сувенир» Россия вожвылъяськонлэн улосвыл люкетысьтыз. Конкурс Пермьын ортчиз. Россия вожвылъяськонын ужъёссэс возьматӥзы Дэбес, Эгра, Сарапул, Якшур-Бӧдья, Шаркан ёросъёс но Ижевск, Глазов, Сарапул каръёс. Огъя финалозь 370 киужъёс вуизы, соос пӧлысь 91-ез Удмуртиысь. Озьы пӧртэм номинациосын шаерысьтымы усточиос куать диплом нырысетӥ инты понна, 13 кыкетӥ но 11 куинетӥ инты понна басьтӥзы. Тужгес но трос данъетъёсын пусъемын Дэбесысь кибашлыос, соослэн ужъёссы пӧртэм данлыко 12 дипломъёсын дунъямын. Кезын улӥсьёс вашкала киуж амалъёслы дышетско: ньӧрлэсь но выжыослэсь корзина-тусьтыосты пуно, горд сюйлэсь но кызьпу туйлэсь кузьымъёс лэсьто. Таӵе луонлык кылдӥз президент грантлы луыса. «Ремесленный стартап. Время новых возможностей» проектсы 400 сюрс утӥз. Та ӵектос улсын 30 адями аспӧртэмлыко но ватсаса коньдон поттыны юрттӥсь тодон-валан люказ. Корзина лэсьтӥм, лапки лэсьтӥмы, горшочки, тарелки, туесок. Ну, вообще, юн умой, юн яраськиз. Азьло ми таӵеез ӧм тодылэ, пенсие потӥм но тӥни татчы вуим. Табере Ангелина Лопатиналэн дораз ас киыныз лэсьтэм арбериос шумпотто. Таӵе луонлык кылдӥз президент грант улсын улонэ пыӵась «Ремесленный стартап. Время новых возможностей» ӵектослы луыса. Кезысь «Истоки, какие мы» огазеяськонлэн проектэз 400 сюрс манет утӥз. Со улсын Кибашлы юртысь ӧнерчиос мылкыд карисьёсты ньыль киужъёслы дышетӥзы. Тӥни таӵе. Тӥни таӵе лучше. Озьы опасно, кидэс вандоды. Интересно мон понна. Ну, калык, кудъёсыз дышетско, тоже интерес вань ке лэсьтэмзы, тоже дышод ӝог. Ӵукна лыктӥськод, ужалляськод ке, нунал но шӧдылы но уг, кыӵе ортче. Дышетӥсьёсмы милям туж устоесь, туж чидасесь, маке со ум ке быгатӥське, юртто, кӧня ке это, шонер ум ке лэсьтӥське, чиданзы туж трос. Татын сыӵе тань таӵе, марым, выжыысь тоже. Ми ведь выжызэ гинэ но кытысь тодӥськом вал, кызьы сое октыны, кызьы сое, марым, ужатыны, вуттыны, что соосты коттыса лэсьтоно. Ӵектос улсын Кезысь 30 арлыдоос ньӧрлэсь но выжыослэсь корзина-тусьтыос пуныны, горд сюйлэсь, кызьпу туйлэсь киужъёс лэсьтыны дышетскизы. Быгатонлыкъёссэс волятӥзы ке, та ужзы ватсаса коньдон но поттыны юрттоз. Та вакыт киужлы кулэяськон бадӟым, верало ӵектосэз кылдытӥсьёс. Басьтӥсьёс Россиын сяна кунгож сьӧрын но ӧжыт ӧвӧл. Соин проект улсын тодон-валан люкамъёсты дышетӥзы вотэсын но ужаны, киужъёсты вузан амалъёс сярысь вераськизы. Со сяна мылкыд карисьёслы уж сётыны быгатоз ёрос кибашлы юрт но. У нас мало методистов получается. Заказов поступает много, а рабочих рук не хватает. Поэтому мы решили попробовать вот такой вот реализовать проект, чтобы у нас появились подмастерья какие-то. Хотя бы какие-то небольшие изделия, чтобы они нам помогали выполнять. Вот основная цель-то у нас была обучить именно безработных, но больше-то получилась работа с пенсионерами. Та вакыт дышетскон йылпумъяськемын ни, но арлыдоос кибашлы юртэ сюрес лёгизы ни бере, ӵемысь гинэ татчы выльысь но выльысь вуо, быгатонлыкъёссэс волято. Таиз секытгес, таиз туртсконо кема. Пичи дыръя сюен шудылӥм, о, если туртскид ке, вань силадэ сётӥд ке, конечно, пӧрмоз. Арлыдоос буйгатскыны уг малпало, вуоно ӵектослы малпан но сётӥзы ни. Вужмем дӥсь трос, табере солэсь вурыны, керттыны, куыны дышетыны куро. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нырысетӥ лымы шаерамы усёз та арняе. Куазез эскерисьёслэн чакламъёссыя, сое возьмано покчиарняысь удмуртарняе выжон уе. Нош матысь нуналъёсы кезьытскоз, термометръёс нуназезэ 5 градус возьматозы, нош уйзэ сомында ик нольлэсь улӥе лэзиськоз. Покчиарняе Удмуртие Атлантикаысь циклон вуоз, со ик дорамы ваёз зоръёсты но лымыез. Солы луыса ик нуназе 11 градусозь шуныт луоз, нош уйёсы 4 градусозь. Таин ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.